Nhen nau he yơk mbah Brah Ndu, du ntil nau maak. Maak ơ, oh nô he yơk mbah Brah Ndu. Rŏng Brah Ndu. Ri he khlay ngăn, jêh ri he yơk mbah Brah Ndu, du ntil nau khlay. Jêh ri he maak ndrel, nguay he maak, jêh ri geh Brah Ndu, bar he maak, jêh ri tâm mâp muh măt ndrăng he, tâm ôp jŭ khao. Nây jêng du ntil nau khlay, dôl he yơk mbah Brah Ndu. Brah Ndu đŏng, jêh ri lah ueh nơm nti, jêh ri păng nau Brah Ndu ngơi, tâm ôi aơ, jêh ri lah ueh đŏng jêng phung chroh, jêh ri geh nau mbơh sơm, mâp dŭp, jêh ri dơi dŭp, jêh ri tâm nau Brah Ndu, jêh ri tâm nau oh nô. Lah ueh Brah Ndu. Bơh kơi aơ, jêh ri he uănh tâm ndrom jŏt Pêtrôs. Dăn tô he răk. Pêtrôs du rơh. Tô 4 rau 1, prêh 10. He pơk ndrom jŏt Phi-e-rơ thứ nhất, chương 4 câu 1 đến 10. He pơk ta nây he geh ndrom samƀŭt. Pô ri, nâm bu Brah Krist hŏ dơn jêh nau rêh ni tâm nglay săk, ăn khân may tâm ban lĕ geh nau mĭn nây, yorlah mbu nơm dơn jêh nau rêh ni tâm nglay săk, păng lôch jêh đah nau tih. Gay ma dôl gŭ rêh tâm nglay săk, mâu hôm geh tĭng nâm bunuyh kơnh ôh, ƀiălah tĭng nâm Brah Ndu ŭch. Găp jêh ƀư kăl e tĭng nâm nau phung bu năch ŭch, dôl ƀư nau tih, ƀơ̆ ƀơch, nau kơnh, nhŭl ndrănh, nau nhêt sa rlau keh, jêh ri nau mbah ma rup brah mhĭk. Khân păng hih rhâl jêh ri ngơi nau mhĭk ma khân may, yorlah khân may mâu tĭng ndŭ nau ƀơ̆ ƀơch rlau keh ndrel ma khân păng. Khân păng mra mbơh ma nơm kăp phat dôih ma phung rêh jêh ri phung khĭt. Yor nây nau mhe mhan ueh bu mbơh jêh ma phung khĭt, gay ma jêh phat dôih khân păng kơt nâm bunuyh tâm nglay săk, khân păng gŭ rêh tâm huêng tĭng nâm Brah Ndu. Nau tĭt lôch ma lĕ rngôch ntil ndơ êp jêh. Pô ri ăn khân may gĭt mĭn jêh ri blao njrăng ma nau mbơh sơm. Khlay ngăn ăn may geh nau tâm rŏng katang ndrăng khân may, yorlah nau rŏng nkŭm âk nau tih. Tâm rom hom ndrăng khân may nơm, tâm khân may. Lơi ngơi ƀŭk dŭk suyh ôh. Nâm bu phung ueh kơl ma nau yô̆ Brah Ndu ăn, ăn ăp nơm tâm phung khân may blao dŏng nau yô̆ khân may geh jêh bơh Brah Ndu kơl phung êng. Bơh kơi aơ dăn oh nô phung chroh he gĭt ndrel, he răk trong tơm, ueh he răk jêng pe nau ngơi, ueh răk ta nây. Ba thứ tiếng, tiếng Bunong, tiếng Việt và tiếng Anh. Ba thứ tiếng, lor răk, kŭp nơh lor. Brah Krist tâm ban dơn jêh du tơ̆ nau rêh ni yor nau tih, păng ŭch sŏng tâm tang phung mâu sŏng ôh, gay ma njŭn leo he ma Brah Ndu. Bu nkhĭt jêh păng tâm nglay săk, ƀiălah huêng păng dâk rêh jêh. Chính Đức Christ cũng đã vì tội lỗi chịu chết một lần đủ cả, là Đấng công chính thay cho kẻ bất chính, để đem chúng ta đến cùng Đức Chúa Trời. Ngài đã chịu chết về phần thể xác, nhưng được sống về phần tâm linh. For Christ also suffered once for our sin, the just for the unjust, that he might bring us to God, be put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. OK, he gŭ ta nây jêh he mbơh sơm. Lah ueh, ơ Brah Ndu, Yêsu Krist, May jêng Brah Ndu. Ôi aơ maak ngăn, ơ Brah Ndu, jêng nang kon, jêng nang leo, kon chroh May, oh nô, kon wa. Ơ May, May kăp kơl, ơ Brah Ndu, jêh ê lor tâm iăt nau May ngơi, nau May jêng jru, jêng khlay, nau May ngơi jêng siăm tâm huêng hên gay ma chăt jêng, gay du nar tay dơi geh nau maak, ơ Brah Ndu. May kăp kơl kon, lor kon uănh jêng nau May ngơi, dăn Brah May ngơi kơp, jêng nau mât kon, geh saơ nau khlay May. Jêh kăp kơl jêh oh nô hên, phung chroh hên, tâm iăt. Dăn Brah Huêng May nsuk nsor, jêh ri ăn geh nau du nar, iăt nau khlay May, ơ Brah Ndu. May mât mơh tâm mông hên lăp aơ, tât lôch jêh geh nau đăp mpăn. Kon huêng ơ Brah Ndu, kon mbơh sơm, bơh amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Dăn ăn nau he gŭ. He uănh jêh ri tâm ôi a, he uănh jêh ri gŭ, he uănh jêh ri lah Brah Yêsu dơn nau rêh ni tâm nglay săk. Jêh lah gŭ he uănh jêh ri tâm ôi a. Đề tài hôm nay là Đấng Christ đã chịu khổ trong thể xác. Jêh ri he uănh tâm nau a jêng du ntil nau khlay. Yor ri he saơ ta a jêng tâm ndrôm samƀŭt Pêtrôs. Pêtrôs a jêng nau he gĭt jêng nau ê he lah chuê ka. Ƀiălah Pêtrôs he păng dơi chih bar ndrôm samƀŭt. Ƀiălah bu lah păng jêh ri mâm ƀư neh chuê ka, neh mâm geh ndê sŭt satra. Ƀiălah păng dơi chih samƀŭt bar ndrôm samƀŭt, Pêtrôs du rơh, Pêtrôs bar rơh. Păng dơi chih bar ndrôm samƀŭt. Neh he uănh jêh, he uănh nây jêh ri tâm ôi a. Jêh ri he uănh jêh ri tâm dơn nguay. Pôri nâm bu Brah Krist hŏ dơn jêh nau rêh ni tâm nglay săk, ăn khân may tâm ban lĕ geh nau mĭn nây. Yorlah mbu nơm dơn jêh nau rêh ni tâm nglay săk, păng lôch jêh đah nau tih. Yor ri he saơ ta a Brah Yêsu, he gĭt jêh Brah Yêsu dê bơh, oh nô bơh. Brah Yêsu păng mâu geh ôh nau tih dê bơh. Yor ri păng dơn tâm nglay săk, yorlah păng nglay săk, kơt nglay săk kon bunuyh he. Păng dơn nglay săk. Yor ri he saơ nau păng dơn nglay săk nê, ăp ntil oh nô dê bơh. Păng dơn nau kon bunuyh mưch rmot, dê bơh. Nau kon bunuyh soh gơm, jêh ri păng dơn brih nau ê bu khât păng. Jêh ri he saơ Yêsu jêng păng mâu geh nau tih ôh. Ƀiălah păng ŭch jêh ri mâm ƀư gay ma chuai kon bunuyh he. Yor ri mục đích Brah Yêsu jŭr deh ta neh ntu a, gay ăn kon bunuyh he maak, dê bơh. Tin Mừng dê bơh. Yêsu hăn ta neh ntu a Tin Mừng. Tơlah bunuyh ê sŏk dơn Brah Yêsu nê, mâm ƀư păng geh nau maak, du nar tâo dơ̆. Yor ri he saơ nar a, Brah Ndu jêh ri hŏ săch he, nhŭn he tâm nuih Brah a, he geh nau maak. Yor ri he saơ tâm Yêsu nê mâm ƀư, he saơ bu lah Tin Lành, Tin Lành nau ueh dê bơh. Yor ri he saơ tơlah he chroh ma Brah Ndu a jêng du ntil nau khlay. Ƀiălah Yêsu păng khât jêh tâm nglay săk. Păng khât nê mâu geh ma yor păng, ma yor he. Păng nglay săk păng khât jêh ri, ê huêng, ê rêh tâm Kôranh Brah. Yor ri Yêsu păng mâu ŭch ôh ăn kon bunuyh he khât tâm huêng. Ăn he rêh tâm huêng. Nê jêng i du ntil nau khlay Kon Brah Ndu jŭr ta neh ntu a. Du ntil Păng jŭr ta neh ntu a yor ma kon bunuyh he, ŭch rklaih kon bunuyh he. Jêh ri he saơ jêng khlay nau Brah Ndu jêh ri nti nau Pêtrôs lah tiêng. Gay ma he tiêng nau tih. Gay ma khât lơi nglay săk dơi nau tih. Tơlah he chroh ma Brah Ndu jêng nglay săk he. Yêsu khât jêh ri nglay săk he ăt khât nây. Ăt he dơn kơt Yêsu. Jêh ri he saơ nau i Tin Mừng, jêh ri Tin Mừng nây lah lam bri neh. Lam bri neh. Tin Mừng Brah Yêsu. Bu ma sŏk dơn Păng. Jêh ri he saơ âk bunuyh mâu gĭt ndơ i Tin Mừng. Yêsu jŭr ta neh ntu a. Bunuyh chieh măt, jêh ri păng saơ ang dê bơh, Păng du săm dê bơh. Păng măt lah hŏm păr ngot. Păng ta chieh măt jêh ri păng ling. Bunuyh têk tôr jêh ri păng tăng. Bunuyh mâu blau ngơi, mâu blau ngơi. Jêh ri bunuyh khât geh rêh. Nê jêng Tin Mừng dê bơh. Yor ri he saơ du ntil nau maak, yor ri he saơ tâm bu vay ƀư jêh ri Brah nau Nôel lah, saơ Christmas dê bơh. Geh ŭnh, geh hit ŭnh lah, geh ŭnh dơi lah. Ƀon lan he maak di, saơ ŭnh dê bơh. Nôel lah, he ăp năm he jêng geh nau maak. Saơ ŭnh ri he lĕ maak kŏ, geh ŭnh geh tơm si Christmas. Nê jêng he chroh ma Brah Ndu jêng du ntil nau khlay. Yêsu rơi ta neh ntu a. Jêh ri he uănh jêh ri tâm ndrôm samƀŭt Mathiơ, tâm ban năn, plah tê, ndrôm samƀŭt Mathiơ. Mathiơ chương 27 câu 35. Sau khi đã đóng đinh Ngài vào thập tự giá, chúng bắt thăm chia nhau y phục của Ngài. Yor ri he saơ ta a jêng lah bu pâng Yêsu ta si tâm rkăng a, dê bơh. Jêh ri ao Yêsu nê phung Rôm, phung kahan Rôm dê bơh. Phung kahan Rôm nê mâm ƀư khân păng hêk ao nê, khân păng sŏk ao Brah Yêsu nê, khân păng nôh ta neh nê. Nôh ta neh nê mâu dơi khân păng ƀư nôh. Khân păng lah đăk prăk dê bơh. Đăk prăk kahan kahan. Ndah âk prăk. Jêh lah bu ma i âk prăk ri, bu dơi yuăt ao Yêsu nê. Yor ri he saơ ta a tâm ban năn, đơ oh nô jêh ri phung chroh he uănh số, mâu lah số đề, mâu lah số thau bôl nê, mâu lah số cào. Nói chung là ndơ pal ênjin nê. Yor ri he ƀư ndơ nê tâm ban lah he mưch Brah Ndu. Yor ri he phung chroh, he mâu dơi uănh ndơ i số đề nê. Yor ri nơm phung kahan Rôm nê khân păng đăk prăk ta ao Yêsu, khân păng tâm pit ao nê. Bu âk prăk.